Tengah malam itu. Iyo, mungkin tengah malam no itu, Bu. Oh, ya Allah. Baru sampe dari Gorontalo torang, guys. Ai, ai, stenga mati dong mo jangkau, kecuali ngana ambe CCTV yang Red Doors, Pian. CCTV yang Red Doors, mo pake yang CCTV di dalam kan nggak tahu to, dong se rusak. Ai. Ih, jangan, ih. Orang ada siaran langsung, masa tidak? Oh, tidak ada. Ma Iam, kita tidak mo ambe. Eh, sudah no sa babacerita, Ma Iam, ih. Bagaimana ini, ngana mo ambe pa Ma Iam kong kuat bacerita? Abis tapi tabung gas. Ya Allah, memang ini hari mungkin tapi ujian, guys. Oke, hari ini saya memakai jilbab ya, karena saya mau ke Polsek, apa, Polsek Wenang, apa ya? Wenang, bukan Wenang, apa? Wanea kote. Iya, halo juga. Barang mas kasiang, alhamdulillah barang mas nyanda di sini. Sertifikat di sini mar sebe so amankan. Sertifikat ada ampa sertifikat, kan Tante La ada bawa kong urus, tataru sini no sertifikat. Abis samua ini. Abis. Sertifikat, cuma kita heran nih, dorang nyanda bongkar satu kali sertifikat, ada di, apa, black paper, apa, ada di black paper warna ijo, tataru di black paper warna ijo, tataru di situ di bawah. Mar ada ampa sertifikat, mar itu kan tataru di map-map. Mar alhamdulillah memang nyanda, mar sebe so nyanda ada karena sebe so amankan, kan kita so telepon pa tapi sebe to. Ini abis no ini. Samua abis. Tapi etalase, lemari apa samua abis. Dorang angka satu kali deng etalase. Kalau barang mas nyanda, alhamdulillah barang mas aman. Kalau yang besar-besar kan Tante Lala punya kan di apa to, di abis. Memang abis ini komang. Aduh ya Allah, sapa pe kalakuan? Doh, ndak tau le. Kita ni boleh mo babatudu dang pe mar. Abis. Pokoknya abis komang ini. Tapi tabung gas, ada 12 tabung gas abis. Ini kita belum babuka. Ai, ai, jangan, ai. La ilah, tapi anak yang bungsu ini bilang halo. Kasiang depe ingus. Oh Tuhan Pian, ngana lei kita heran depe ingus, kasiang. Tunggu depe ingus, ini kasiang. Tuh, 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 aduh, aduh, tunggu, tunggu, tunggu. Bawa pa papa, jo pi jo, bawa pa papa. Sabar ya, iyo insya Allah. Alhamdulillah, kita kwa cuma pikir pe mar sertifikat, mar alhamdulillah ada kasiang. Tante La pe ampa sertifikat itu yang di Pone, Tante La pe rumah dang, rumah Pone, baru di Jalan GOR, tanah Pineleng yang itu ada kos-kosan itu, baru deng itu. Apa dulu yang satu di mana dulu? Ah, Kayu Bulan. Satu yang sertifikat Kayu Bulan, alhamdulillah. Cuma kita heran, kang. Memang abis, no. Mar bae lei kita pe sertifikat di sini. Ada ampa ta pe sertifikat memang. Yah, kasiang. Ngoni kurang da tanya CCTV, kong kita mo balas ngoni pe komen satu per satu, kong pe banyak kita urus. Ngoni tanya CCTV, kong CCTV ini kalu orang mo baambe, kalu bukang dorang kase rusak, dorang mo apa? Ha? Memang stenga mati kita mo jangkau. Tabung gas yang kita ja pake bamasa akang di sini na ada. Abis. Tabung gas yang ta ja pake bamasa akang abis. Oh Tuhan, kasiang ya Allah. Kurang tasisa kurang snack-snack, no. Tasisa kurang snack-snack. Mar dorang pikir mo biking apa snack-snack? Snack-snack ini paling cuman sekitar satu gantong 12.000, 15.000, bagitulah. Tapi roko-roko abis samua. Yang di etalase yang di kaca sini abis. Abis samua, guys. Tabung gas juga abis. Cuma alhamdulillah, masih Allah da kase slamat kita pe sertifikat. Cuma bagini kwa, kita bukang masalah mo bataru sertifikat sini. Kalu barang mas sudah jo ngoni pikir, alhamdulillah ada. Nyanda sampe deng barang mas Tante Lala dah. Cuman untuk sertifikat, kalo sertifikat dia Tante Lala taru di situ. Mar alhamdulillah, eh. Alhamdulillah, sertifikat nyanda, no. Cuma itu sih, cuma yang paling bersyukur sekali, sertifikat. Tante Lala ada pake jilbab, jang ngoni buli komang. Ada pake jilbab mo pigi di Polsek Wanea, nda mungkin Tante Lala ko mo pake baju, mo kase lia toto pa polisi to. Kalo cuma ada baku muka deng brondong-brondong atau di orang pe laki, ah, baru Tante Lala pake BH to. Coba kalo karang baku muka deng pa polisi. Kan Tante Lala abis dari sini mo pigi di Polsek Wanea dulu, pi balapor. Cuma Tante Lala mo ambe CCTV yang Red Doors, yang bagian Red Doors. Sabar, iyo, insya Allah. Mungkin ini Tante Lala pe ujian. Torang juga nda tahu to, ujian ini datang kapan saja, sayang. Tapi ini so abis-abis, no. Aqua abis, Aqua botol abis. Ini juga ada vol-vol rata. Ini juga kosong-kosong. Abis dorang pili-pili yang dorang mo ambe. Tarasa mungkin dorang pake oto itu. Mar kita heran kang, kiapa sampe boleh pa Tante Lala? Aduh, dorang nintau kita pe jaha atau memang kurang jaha ini Tante Lala komang? Atau bagimana, guys? Coba komen dulu. Kurang jaha ini ngoni pe Tante Lala? Jao, jang dulu bastatus. Bagini ne, guys. Intinya ngoni biar mo bilang macam jang bastatus, jang. Ngoni tau kan kita pe aktivitas sehari-hari kan ngoni so tau. So juga jang beking kita mo naik kita pe, apa ya, nah, kita pe setang-setang putar deng kita pe tidu male, tidu male. Depe cerita kan ngoni tau, deng di sini orang tau kita ini ada kalanya kita babuka, ada kalanya nyanda.